Za co bòcón béł ùkôróny? Jak Pón Bóg stwòrził swiat a wszëtczé żëjącé stwòrzenia, zawòłôł bòcóna a tak mù pòwiedzôł: Môsz tu ten miech, a zaniesë òd razu za samtą górã, a nie wôżë sã zazdrzec do niegò. Bòcón przëòbiecôł bëc stateczny. Wzął miech na krzept a pòlecôł w drogã. Co bë téż tam mògło bëc? Mëslôł so. Cos nibë sã roji, a taczé czãżczé, a zazerac nie kôzelë. Tej téż lecôł dali. Lecy, lecy, ju przelecôł pół drodżi. Trzeba so òdpòcząc, mësli, a spùscył sã na zemiã. Terô jesz barżi gò cekawòsc spôlała a meditëje, jak bë tam zazdrzec. Zaczął pòmalë rozrzeszac sznurk, cobë chòc przez môłą dzurã ùzdrzec, co je bënë. Jaż tu òd razu cos pòdskòkło. Miech sã òdemkł szerokò, a wësëpało sã na zemiã tã samcë rozmajitégò robactwa. Żabë, żmije, padalce, co blós je na swiece. Bòcón pòdskòkł, cobë je nazôd zanëkac do miecha, ale zanim sã òbezdrzôł, to sã ju wszëtkò gdzes pòrozsëpało, pòrozlazło, a wnikło jak wòda w piôsk. Bòcaniskò stojało terô w strachù, a łzë jak groch spadałë na lózy miech. Co jô móm, niebòrôk, terô zrobic, mësli so. Nôlepi pòlecã nazôd, a nick nie rzekã, mòże to sã nie wëdô. Pòlecôł tej nazôd, a Pón Bóg jegò pitô: Zrobił të, jak jô cë kôzôł? A bòcón ju ze strachù słowa nie mógł pòwiedzec, ale cziwnął głową, że zrobił. Tej Pón Bóg ze złoscë pòwstôł na niegò. Jaż sã bòcón całi czerwiony zrobił. Za karã, rzekł Pón Bóg, za twòjã cekawòsc mdzesz miôł ten czerwiony dzób a nodżi do kùńca swiata. A żercym twòjim mdą te żabë ë żmije, co je jes pò swiece rozsëpôł.